Asei ai rui meic guayna khang pingmei pary akhat phungc guang e. Mi tuang pary kiu thu, aniu Zeliangrong kandih khou, Zeliangrong kandih khou na hamh makna Manipur khou, India khou, kandih kun padeih khou, world khou kingtow zazat makmei tuang pary, chu zazat makmei tuang pingmei pary akhat re. Khatni mi tuang pary hei 1970 dau kasang kaleng pat kanmei tuang pary akhat re. Mi tuang pary hei kahouh mak khou, pary tuang introduction swna katina salou ni e. Kakum kaganv khou sa e thei, sakan sara ganv twmei thu, lau tuimei khatni lau phun kahouh thaumei ganv khou bam khwan e. Pou Twnngai Chungc Thaymei khatni Pou Riangay Paanmei kazanc kiuna kawmei zanc rui biangh khou daih, kanei hei nzianliangmei chana ni sw, champan chamgay ni sw twna kailuangc akhatna khou rui lungcthau khwan e. Khatni Twnngai Chungc Thaymei rui Pou Riangay Paanmei khang suangc tingkum ruh dau hianna tanthauna lungc bam khwan e. Kanei lungcthaumei kailuangc zanc rui Pungsanmei twna kaw e. Pungsanmei kailuangc hei thingdaih taudaih ngauh rung daihdaihmei azuh naimei bam e khatni mi ru khou tei duithuak daihmei kanei twmei thu alang duithuak le duirin duithuak kanei luangc kariuloupui bam swna ni lungc bam khwan e. Pupouc guay rui sana bammei tei e twmei thu thingdaih taudaih ngauh rung daihdaihmei khatni duithuak daihdaihmei luangc kariuloupui bam khou hei ra sipui bam sw thay e twna sa bammei tei e. Tiki Twnngai Chungc Thaymei kamei rui kakaina Pou Riangay ta duang lana kailuangc tuang riganv swna kanei tuang pumh gaymei rui, kanei tuang pengkan gaymei rui khatni kanei tuang tanbauhmei rui kanei kailuangc ta siangngekna lungc bam khwan e. Gay the kummei thei ntau thu mi tuang pary hei kahouhmei sw ti khou, pary zanc rui Twnngai Chungc Thaymei Radoupu, 1970. Twnngai Chungc Thaymei rui, ha, ha, asei akai ganv hei tugaymei ding e de twna kapui le kapei le kaniw ta kiuna sa bam khwan e. Mi ganv khou tei kapui rui, hei di thi sau bungna, nang khang kiu tugutlou si hak thina sw ne twna than khwan the. Khoutei kapei rui katowpu Twnngai Chungc khou sa khwan the, kanow na, nang pei ai rui nang khang aniu tingzin tugaymei nap ganv suangclou dat puni e. Lung gay bam riu, ntau thu luak gut nunu khang karam di kho twna sa khwan e. Khoutei katowpu Twnngai Chungc rui, kho tabui ganv suangclou gang tha aniu kiu apei twna than dat khwan e. Kapei rui, aniu tingzin kiu sw ne twna than the. Twnngai Chungc rui, aniu tingzin kho twna daw the. Khoutei kapei rui, aniu tingzin kiu thu, bi le pangla le, suzan kang katina louna suangclou dat puni the twna daw khwan the. Khoutei Twnngai Chungc rui, akai suzan nai di hina cho apei twna than dat khwan the. Khoutei kapei rui, rey rey u, nang pui ta tithay makna ai rui, nang kumna tugaymei tuni thau dat pwkhou khang rui twna kakamhna lapat bailoumei nai e, nang pui ta thu tithay riu dui twna sa khwan the. Khoutei Twnngai Chungc rui, hei, apei na di nu ai ta zianmei twna daw khwan the. Mi ganv khoutei kapui rui, tabui lat dat san tha nang pei le nang nei rui, gam kakhei simei khwan kumna, the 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 na ra bam datmei kho twna than khwan the. Khoutei kapei rui, hei, ramh ramhmei, nap tu luai rapma kaima thu neih gowna pat dungc ta dat kho twna sa bam tina de twna daw khwan the. Mi ganv khoutei Twnngai Chungc kapui rui, hei, lwm hak mak ge da nang pei nang nei lat hei twna daw khwan the. Khoutei Twnngai Chungc rui, ku ding e, apei samei chumh ding e, ni apei twna kapei khou than khwan the. Khoutei kapei rui, chumh di, chumh di, atowpu samei chumh di twna daw khwan the. Kumna ntau thu kapei le katow Twnngai Chungc tei nap tu luai lana, kaima thu neih pat gow tat kan the. Khatni kapui rui nap ganv kuak khiu thauna bam du khwan the. Khoutei Twnngai Chungc rui kapei ta, apei, apei twna kaw khwan the. Kumna kapei rui, how ne, tabui cho twna sa khwan the. Kumna Twnngai Chungc rui, nang zankangc kakamh thauloumei lam tei, anei kala dou sa bammei tei apui chu lana the ni twna than khwan the. Khoutei kapei rui, chu thu chu bam chang khang thu kazi mak ge, ping riu, nang pei ai nai e twna daw khwan the. Khoutei Twnngai Chungc rui kapei ta nuina, ha ha, apei tu kamei ken pingna lat zeng zengna kakamhna sa langan laki twna sa khwan the. Kumna kapei le katow Twnngai Chungc kanei ganeimei tei ha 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 twna nui chamh khwan the. Zek neih khat katow Twnngai Chungc rui tingzin neih khiam keymei ganv khou katuang pha khou rui kamang malou tuang e twna kakai khou phungc guang khwan e. Tiki kailuangmei mansei kasaek guay rui thu kamang zanc thu tuzi e, kamang zanc thu zanek zanc de, ai thu tuzi e twna samei mansei kasaek ni nai gei khwan e. Mi khou hei zanek zanc twna sa bammei hei zanc zi tumei khouringh khatni karim namh sina theng rim namhmei khouringh e twna sa tuang e. Kumna mi ganv khou tei Twnngaichungc rui, hei ha, hei ha, apei, apei, apui, bam la makna di ni twna kauna tat gut khwan the. Khoutei kapui rui, how how, tiam cho, tiam cho twna kapeng pat khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui, ai kamang man guang tuang thi hui, apei bam makna twna than khwan the. Khoutei kapui rui, nang pei ataw asan ahak mak khou nang kaina biangkhou daih deng thu tarai kei ni hei twna tat pat kan tuang e, ai kaulou dat puni thi kwa twna kaima thangc tat pat kasuan khwan the. Khoutei kana Twnngaichungc rui, nuh the, nuh the apui, ai kau kan the twna daw khwan the. Khoutei kapui rui, e e, gay the, gay the, kummei thei nang padingna khou kau thu nang khwan ni tanmei ding cho twna sa the. Kumna Twnngaichungc rui kapeih ta padingna kau khwan the. Apei, apei, biangkhou daih, biangchun pou, apei kei bo twna kau khwan the. Khoutei kakaina biangkhou daih rui, chu chu apei, hei kiu achai bungc khwan hak mak dai twna kapeih khou than khwan the. Khoutei kapeih rui, ku kum the, kingchui u, nang chai bungc han guang dat lana bu the twna daw khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui kapeih ta kau kei dat khwan the. Apei, apei, apei zianmei twna kau kei dat khwan the. Khoutei kapeih rui, how how, zianpu, ai khou bam di hui, gang dat pan the taw hei twna daw khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui, e e, gang thu, gang thu, akaina biangkhou daih ta ken gang thu sa tiu, biangkhou daih, nang ken apei le twna, beng nang tuang beng daihmei tei sinna gang thu taw hei twna sa khwan the. Kumna biangkhou daih tei kamei ta kian beng daihmei sinna apei le twna gang thu twmei ganv khou kapeih le kanei tei, hei, apei, twna sa khwan the. Khoutei kapeih rui ni, how ne, biangkhou daih rui, achai bungc ramh la gang dat lana bu the, suai dat mak khe, gang dat la khou apei twna sa khwan the. Khoutei kapeih rui, khei gang kan du khu twna daw the. Kumna biangkhou daih rui, khwan o apei, ai beng daihmei sin ni twna sa khwan e. Khoutei kapeih rui, sin thu, sin thu, tat kan du khu twna daw dat khwan the. Khoutei biangkhou daih rui, tat kan du khu, nai the apei, nuh the twna sa khwan the. Mi tangv tei kapui rui Twnngaichungc ta, gang pan thi tu bo, nang peih le nang kaina biangkhou daih khou twna than khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui, taw hei gang thu salou kan the, apui nang thu akaina biangkhou daih ta ai kau e twmei nang kumh khou rui thay tiam twna than khwan the. Khoutei kapui rui, kum thay ra tuang di the, kumhna chu ne twna than khwan the. Khoutei achungc rui, sa do, kumh khou rui thay tuang dai twna than dat khwan the. Khoutei kapui rui, meina lungning kumna kapui rui thay mak bam nina chu, nang ramh thiammei bam pu, daihmei bam pu, ramh laguangmei kathui, nang rui zianmei nang kaina biangkhou daih ta na hap makna, kailuangmei guay ta kumna kaw rap bammei ruina, asei akai daeng khouna nang kaina nang zianmei biangkhou daih ta kumna kaw mak bam nina chu, mi ru khou tei, nang peih le twna sana, kauna bammei khwan tei kian ai katina chu khatlou di twna sa khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui, e e, gay the gay the, alungning thay sui ding e apui kiu twna daw khwan the. Kumna kapui rui ni, kumh tuang the nang pui ai thu twna daw dat khwan the. Kumna asan mak khou ntaw thu, biangkhou daih le kapeih kanei tei ni kai gang tang the. Biangkhou daih rui, chaibung, bungc ai chungc, twna kauna kaima thu rui ta gut khwan the. Khoutei kachai bungc Twnngaichungc rui, how how, gut thu gut thu, nang peih kian gang tha twna than khwan the. Kumna biangkhou daih rui, gang the apei kian twna sa khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui, gut thu gut thu ganeimei twna daw dat khwan the. Kumna ntaw thu kapeih le biangkhou daih kanei tei ni kainung ta gut tang lana biangkhou daih rui, aya, tiam khou ringcdui bungc ai chungc twna than khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui, zauc ti tho, zauc tina thay mak e tei nang peih khou than tiu twna daw khwan the. Khoutei biangkhou daih rui, pei tiam khou ringcdui, kamang dai twna than khwan the. Kumna kapeih rui, kamang thi, nauna nang pha khou rui manmei tha twna katow Twnngaichungc khou ni than dat khwan the. Kumna achungc rui, ku thi pei, apha khou rui manmei thi twna daw khwan the. Kumna Twnngaichungc rui kapui ta, apui, mansei baibaihmei guay ta ni kawlou ti thu, kamang lwnna sini guangzauc ni nimei guay guangzauclou diu khang, thow kumhmei tu tu zi e twna sa bammei ni nai bam khwan e twna sa khwan the. Khoutei kapui rui, ai kawlou puni the twna daw khwan the. Kumna ntaw thu kapui ruina mansei baibaihmei guay ta kiu ni kawlou tina, guangzauc tanglou lana handat kanmei azuh ni nai, khatni nganvmei guay rui taanc duangna tuzang cham bammei azuh ni nai twna tatkeilou khwan the. Kumna kaganv kasek mi tei kumna bam guang dat khwan the. Zaengnei khat Twnngaichungc le kakaina biangkhou daih kanei, Twnngaichungc kai khou zip cham khang twna chamraenglou bam khwan the. Zip nian san kanei kaipi biak thangc tarai tat kho twna tat khwan the. Kumna kanei rui tarai tatna ruanna nuhmei kai khou ruanlou lana, khuang ruh makhai zangc khou rui hankei dat khwan the. Mi ganv khou tei khuang ruh makhai twmei hei mpeyna nianmei ganv bam khwan e. Khatni mansei guay rui zip ngam lana rimh rimhmei ganv bam khwan e. Khoutei Twnngaichungc rui, gay the kai dat kan the apou, hei, ting ni kati tina parei rei cho twna tat pat khwan the. Khoutei kapou rui, e, gay the gay the, kummei thei mang gay la kho. Kumna Twnngaichungc rui kan, e, gay the gay the pou, mang gay di kho, tarai gang dat dat bam puni e twna kaniwmei guayna mang gay kadi ntamlouna, kakaina biangh khou daih le twna kai hankei dat khang tat pat khwan the. Kumna Twnngaichungc rui kakaina biangh khou daih ta, cheng tei zauc chuyna tat ro, bou kei puang e, ting kati tina parei reylou timei thu ni duh duak puni the twna sa khwan the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui kan, zingzena tat bam de abungc twna daw khwan the. Kumna kanei hankeimei ganv khou tei mansei guay zip ngam bam gei khwan the. Ganv khatna kai sini mik rakna bammei nai dat mak khwan the. Kumna ting kian riu thu riu ranv hak mak ge tiki, kala daw khang suangc riu ranv maina riu gang khwan the. Mi ganv khou tei karapei akhat rui mei swm kazitna thianpung khum thu rui tat gangmei ta how khwan the. Mi ganv khou tei kakaina biangh khou daih rui kachaibungc Twnngaichungc khou, Bungaichungc, thow lana chu hui, ataw pui zaeng hei di nian bam khou, ting riu tw rui san tu bam khou, mei swmna kazitna tat bam mi hui. E, karuh biak kian tat gang kum de kamei tu, zauc ti hui, Bungaichungc zauc tiu, nang kian how dai twna than khwan the. Khoutei kachaibungc Twnngaichungc rui kan, how de, thaymei thow lana chu, ting thu riu de tiki katuang mei swm thu heng chui hak dat kum e twna zauc bam tuang e. Kaiba thumei nang pei kasi ba khang sini zip siang thau bam tina khwan de twna daw the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui kachaibungc Twnngaichungc ta, Bungaichungc, nang samei kumna ting thu riu de tiki, karapei mei swm tei heng chui hak de. Heikumhmei mei swm tana thu riu mit sup suplou nuhmei ting di the. Kum e tiki karapei tuang mei swm tei khat sini mit kai thuay mak ge, ranv ni ranv ku thuay mak ge, ramh khat de, zauc sw yo Bungaichungc twna sa dat khwan the. Khoutei Twnngaichungc rui, khwan nu, anei kan dingna zauc khat tu kho, kamei asan phou tat gang tang puni chu zauc kho, anei bam tat gang tang puni dini zauc kham kho, anei tuang mei swm de thu mi kan tha, twna sa khwan the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui, mitmei seng ni the kaba mak khe, mei mei swm ni tamihmei na di the twna, mei swm tei ganlou lana, kachaibungc Twnngaichungc khou, Bungaichungc, akai kai tang rei di kho, kumna kaikham phou kai khou rui ni, damngeng phou kai khou rui ni til la kho, tiu tiu, tat gang khe ki kum di anei za twna sa khwan the. Khoutei kachaibungc Twnngaichungc rui khwan ranv maina, kalung puam maina, ret rei u samei chu ma, khwan nu, zauc khat tu kho, ping riu, nang chaibungc ai bam e twna daw dat khwan the. Khoutei kakaina biangh khou daih rui, Bungaichungc, zauc ti hui, anei ta zauc gang kumei taw mo, twna sa khwan the. Khoutei kachaibungc Twnngaichungc rui ni, ret rei u, dungc kei khit tu, ping riu, ping riu twna sa dat khwan the. Kumna kanei rui karapei ta tei dungc keina dupna zauc the. Karapei rui ni kanei ta zauc ngian mak makna dingna zauc bammei ta kanei how the. Meic guayna asei tuang Rongmei Real Horror Story, Twnngaichungc Thaymei Ravdawpu 1970, episode 1 tuang pary hei thu mi khou rui luailou the. Kumna mi tuang pary hei kahu nungc tuang episode 1 tei le nchamc rap rapmei de tiki, kahu nungc tuang episode 1 khou tei background music ral lang e twna samei azuh ni naimei zaeng khou rui, mi tei kasiamh sui dat khang twna kasiamh bam khou rui, background music na ramh makna audio kaguayna, video tuang audio kaguayna laganv mana laganvlou ngam tina the. Kumna mi zaeng rui asei episode 1 hei kasiamh kathan dana, recording sw kathan dana meic guayna khang tikulou datmei tuang the. Mi hei meic guayna rui ning kaguaklou mak khang twmei thu episode 1 kanei nei nai the twna ning bammei azuh ni nai bam nuh e. Mi tei rey kamei tuang episode 1 tei kakhwan pat dat mak kan tu the tiki, asei mi tuang kasiamh kathanna tikulou datmei episode 1 khou rui meic guayna kingsuina kinglou dat pu tho. Episode 1 hei kingluailou kanei sai tei episode 2 tei thu rey kamei tuang episode khou tei ruina continue swna kinglou dat nuh the. Mi hei meic guayna khou ai ruina tithaylou nimei lat bam akhat the. Meic guayna ta asei khang thu neihla zinggaymei tuang tingmik tuang manggay kadi e. Meic guayna ta daina thuanc ku the.